Patwé dè l'Arbané. 16ma partia. Y è l'tin yeu k'lé rèdeu shanzhon d'pliafe. Kan lé rèdeu s'déplyasson, y è môvé sinyo. Dévin pâ vyeu rli k'vu. On a bin l'tin d'alâ sochî lé dè-d'lyon p'la radia. Têra a takonè, lèche-la yeu l'è. Têra d'orti, prè-la p'ton korti. Insi dè, y a pâ d'kè s'arvèshî la pé du ku su la téta. Y a pâ d'kè n'è fére to-t on plia. T'vâ pâ n'è fére na maladi. Âtro. Y a pâ d'vré vyazho sè rto u vlazho. Lo mo k'on konyè pâ no frumon la pèrt' u nâ. Y a pâ d'évoluchon s'on kite la mèizon.